संविधान चाहिँ मखु। ओके, थ्व संविधान झीगु निम्ति स्वागतयोग्य मखु। झीसं चाहिँ विरोध यानाः हःगु संविधान खः, तर अथे खयाः नं विडम्बना छु धायेबलय् झीथाय् हे स्वनिगलय् संविधान पिहां वःबलय् दीपावली नं जुल। ओके, झीसं आः एकदमै बिचाः याये माःगु खः। झीपिं जक भुलय् लाःगु खः ला? झीपिं थ्व नेवाः चाहिँ प्रदेश का हालाच्वनागु खः, थासय् मलाःगु खः ला? बा नेवाः प्रदेश का माःगु खः। ओके, नेवाः प्रदेश यदि माःगु खःसा थ्व संविधान उपयुक्त मखु, थ्व संविधानया विरोध जुइमाः। र आः छुं छुं थासं भति भति झीथाय् थ्व संविधानय् असहमति धकाः चाहिँ छगू कार्यक्रम चाहिँ जुइधुंकूगु दु। नेवाःतय्सं चाहिँ असहमति क्यनेधुंकूगु चाहिँ अवस्था दु। थ्व संविधान चाहिँ नेवाःतय्सं जक चाहिँ मज्यू, जिमिगु पहिचान मदु धकाः धाःगु खः ला? धाःगु मखु। थ्व संविधान गुकथं वल, उकिया मूलभूत चाहिँ आधारय् चाहिँ गलत आधारय् वःगु, गलत आधारय् चाहिँ थ्व निर्माण जूगु। झीसं धयाच्वनागु चाहिँ पहिचानया आधारय्, पहिचानजन्य चाहिँ संघीयता माः धकाः धयागु खः। तर वःबलय् प्रशासनिक चाहिँ संघीयता वल। अन पहिचानया चाहिँ खँयात त्वपुया छ्वल। अय्‌जूगुलिं थौं मगरतय्सं नं जिमिगु पहिचान मदु थ्व संविधान, अय्‌जूगुलिं जिमित चाहिँ मज्यू धकाः धयाच्वंगु दु। लिम्बूतय्सं नं चाहिँ थ्व जिमिगु पहिचान मदु, जिमित थ्व मज्यू धकाः धयाच्वंगु दु। मधेसीतय्सं नं चाहिँ जिमिगु पहिचान मदु, थ्व मदु, जिमित मज्यू धकाः धयाच्वंगु दु। आः, मधेस आन्दोलनया खँ नं वल। मधेसीतय्सं जिमिगु पहिचान मदुगु चाहिँ संघीयतायागु चाहिँ थ्व संविधान वःगु जुइ मज्यू धकाः इमिसं आन्दोलन जुयाच्वंगु खः। अले थ्व आन्दोलनया सिलसिलाय् बराबर चाहिँ वार्ता नं जू। अले वार्ता जुइबलय् चाहिँ वार्ताया खँ चाहिँ प्रकाशय् वःगुलिं छिकपिन्सं याद जुल मखुला, वार्ताया सन्दर्भय् छगू खँ प्रकाशय् वल। उखुन्हु चाहिँ छकः वार्ता जूबलय् 11 बुँदा चाहिँ गुगु चाहिँ मधेसी मोर्चां पेश याःगु खः। उकी जनजातीय खँ नं तयातःबलय् अन चाहिँ बटुकेदीम्ह छम्ह पार्टीया चाहिँ वरिष्ठ नेता, एमाले, जिं चाहिँ पत्रिकाविद् मखु का, नायः का धाःगु, एमाले पार्टीया चाहिँ वरिष्ठ नेता झलनाथ खनालं चाहिँ थ्व जातीय खँ चाहिँ जनजातीय खँ गन वल थ्व? थ्व ला मधेसी नाप जक वार्ता खः, जनजातीय खँ गन वल धकाः चाहिँ वय्कलं प्रश्न तयादिल। र वय्कलं थ्व नं धयादिल, जनजातित फुक्क खुसी जुयाच्वंगु दु, जनजातिया आन्दोलन जुयाच्वंगु मदु, जनजातित विरोध यानाच्वंगु मदु, छाय् वल धकाः वय्कलं धाल। ओके, नरेन्द्र दाइनं धयाथें दु, झीसं चाहिँ अझ नं प्रदेश मालाच्वंगु खःसा, अझ नं झीसं दक्वसिनं हाकः चाहिँ राष्ट्रिय म्ये चाहिँ हालेगु थाय् चाहिँ मालाच्वंगु खःसा, अझ नं झीसं चाहिँ झीगु भाय् ल्हायेगु चाहिँ थाय् मालाच्वंगु खःसा, झीपिं नं चाहिँ आन्दोलन जुइमाःगु चाहिँ अवस्था दु। ओके, मधेसी आन्दोलनया चाहिँ गुगु खँ वल, व मधेसी आन्दोलनं चाहिँ पहिचान चाहिँ माग यानागु खः, झीपिं नं चाहिँ पहिचान चाहिँ माग यायेमाःपिं खः। झीपिं नं थ्व संविधान चाहिँ मज्यू धइपिं खः, इपिं नं थ्व संविधान मज्यू धाःपिं खः, झीसं नं थ्व संविधानयात भिंके मानि धइपिं खः, इमिसं नं थ्व संविधानयात भिंके मानि धइपिं खः, झीगु अन चाहिँ साझा बिन्दु दु। अय्‌जूगुलिं चाहिँ व चाहिँ आन्दोलन नाप झीसं चाहिँ मिले जुयावनेमाः, व आन्दोलन नाप झीपिं चाहिँ नं चाहिँ नाप नाप चाहिँ न्ह्यावनेमाःगु अवस्था दु। अय्‌जूगुलिं चाहिँ फय्‌कू आन्दोलनया स्वरूपय् गन गन चाहिँ मिले मजू जुइफु। व स्वरूप चाहिँ थुकथं चाहिँ यायेमाः धकाः झीसं सुझाव नं बीफु। तर व मधेस आन्दोलन जुयाच्वंगु खः, व पहिचानया आन्दोलन खः। अय्‌जूगुलिं चाहिँ झीसं थौं चाहिँ छगू प्रचार याये धुन नि। व आन्दोलनया कारणं यानाः चाहिँ स्वनिगलय् मनूतय्त चाहिँ ग्यास मन्त, स्वनिगलय् मनूतय्त चाहिँ पेट्रोल मन्त, व प्रचार यानाच्वंगु खः। व प्रचारय् जक झीपिं वने मज्यू। पेट्रोल चाहिँ उपलब्ध यानाबीगु, ग्यास उपलब्ध यानाबीगु, वा झीत छु छु माःगु खः जनतायात, व माःगु चाहिँ चिज हयाबीगु खः, सरकारी जिम्मेवारी खः नि। व ला सरकारं यायेमाःगु खः नि। आपूर्ति व्यवस्था गय् यानाः सहज यायेगु खः चाहिँ सरकारं यायेमाःगु खः। चीनं हयेगु ला, रुसं हयेगु ला, भारतं हयेगु ला, हवाईजहाजं हयेगु ला, वा चाहिँ मदिराया ट्याःर गनं हयेगु खः, व ला सरकारं यायेमाःगु ज्या खः। तर जुयाच्वंगु छु धायेबलय् आपूर्ति व्यवस्था भचा चाहिँ कमजोर जूबलय् थ्व चाहिँ व चाहिँ आः चाहिँ नाकाबन्दीया कारणं चाहिँ आपूर्ति व्यवस्था असहज जुल। उकिया ला मनूत झन चाहिँ व चाहिँ थासय् चाहिँ धमिलो पानीमा माछा मार्ने धाःसा नि, भ्रष्टाचारीं नं उकिया चाहिँ माछा मारे यानाच्वंगु दु, कालाबजारीं नं उकिया माछा मारे यानाच्वंगु दु, मौका छुप्यं च्वंगु दु। सरकार थ्व व्यवस्था, आपूर्ति व्यवस्था चाहिँ सहज यायेगु पक्षय् गथे गथे ज्यू, गन गन न्यने फइ, उकी चाहिँ लगे जुयाच्वंगु दु। व सरकारया दायित्व खः मखु, व सरकारं चाहिँ थःगु अक्षमता चाहिँ त्वपुइगु खँ जुइ मखु नि। अय्‌जूगुलिं चाहिँ झीसं नं चाहिँ सरकारयात धायेमाः कि छं चाहिँ जिमिगु चाहिँ माःगु चाहिँ आपूर्ति व्यवस्था यानाब्यु। अले झीसं थ्व नं धायेफु कि आन्दोलनकारीतय्‌सं चाहिँ आन्दोलनया चाहिँ स्वरूप चाहिँ हिलेमाः, यदि चाहिँ जनतायात तसकं मर्का परे जुल धाःसा व उकियात गय् यानाः चाहिँ समाधान यायेगु, सम्बोधन यायेगु, स्वयेफु। यदि आन्दोलन जुल धाःसा जनतायात छुं कथंया मर्का परे जुइ जुइ का। छुं नं मजुइक चाहिँ आन्दोलन जुइ हे मखु का। झी गथे चाहिँ लासा चाहिँ भुइँया फइ मखु। अथे सुं नं चाहिँ झीत चाहिँ मर्का परे मजुइक आन्दोलन जुइ हे मखु का। व चाहिँ या चाहिँ मधेसीं या, या नेवाःनं या, या एमालें या, या कांग्रेसं या, न्ह्याम्हस्यां याःसां जुइ हे खः। तर उकी चाहिँ अत्यावश्यक छु, आवश्यक छु, विरोध नाला बैजानी विरोध ना आ, चाहिँ मगेल ने। वक्तव्य वल नि, मधेसी मोर्चापाखें कि स्कुलतय्त चाहिँ सुथय् चाहिँ जूसां चायेके ब्यु, वा चाहिँ वासःयात चाहिँ जिमिसं त्वःता ब्यु, वासःया गाडीत चाहिँ पने मखु धइगु खँ वल नि। झी थन थन चाहिँ मेमेपिन्तय्‌सं, मेमेगु पार्टीं, मेमेगु संघ संस्थां हडताल याइबलय् नं, बन्द याइबलय् नं, दुरुया चाहिँ गाडीत त्वःता ब्यु, लःया गाडीत त्वःता ब्यु, एम्बुलेन्सत त्वःता ब्यु, कूटनीतिकत त्वःता ब्यु, पर्यटकत त्वःता ब्यु धाइ, अथे नं छु छु अत्यावश्यक खः, त्वःतेगु स्वरूप याये फु। तर मूल रूपं चाहिँ सुरु याःसा व पहिचानया आन्दोलन खः, उकिं झीपिं नाप चाहिँ मिलेर आन्दोलन चलेको चाहिँ ठीक हे माः। आः गन तक चाहिँ भारतीय नाकाबन्दीया चाहिँ खँ दु। भारतीय नाकाबन्दी नाजायज खः। भारतीय नाकाबन्दी चाहिँ झी द्विपक्षीय सम्झौता, भारत नाप चाहिँ द्विपक्षीय सम्झौता, उकी चाहिँ 1950 सन्धिया खँ दु, नरेन्द्र टाइमय्। व बाहेक नं झीसं भारत नाप झी चाहिँ व्यापार सन्धि दु, भारत नाप झी चाहिँ ट्रान्जिट चाहिँ सन्धि दु, अथे नं WTO झीपिं नं चाहिँ सदस्य खः, WTO चाहिँ भारत नं सदस्य खः, व WTO चाहिँ एग्रिमेन्ट अनुसार नं चाहिँ झीत चाहिँ पारवहन सुविधा बीमाः, उकिं थ्व गु किसिमं चाहिँ नाकाबन्दी चाहिँ यात, नाकाबन्दी जुयाच्वन, व जायज मखु, उकिया चाहिँ विरोध जुइमाः। तर थन थाय् नं चाहिँ सरकारं लुमंकेमाः छु, भारतीय नाकाबन्दीयात क्यनाः चाहिँ मधेसी आन्दोलनयात दबे याये वा पहिचानया आन्दोलनयात दबे याये चाहिँ व ठीक खँ मखु। व थन चाहिँ आयाम त सरकार भए भारतीय चाहिँ नाकाबन्दीयात क्यनीगु, व क्यनाः चाहिँ अन दुने चाहिँ कालाबजारी नं फाइदा काःगु, अन दुने चाहिँ भ्रष्टाचार नं फाइदा काःगु, अले व हे क्यनाः चाहिँ राष्ट्रवादी चाहिँ खोक्रो चाहिँ नारा बियाः चाहिँ व आन्दोलनयात दबे याये, थ्व चाहिँ ठीक मखु। झीसं छकः परिकल्पना या। थौं मधेसय् गु आन्दोलन झीसं नं याये मफयाच्वन का। झीत नं पहिचान माःगु हे खः, तर झीपिं उलि चाहिँ आन्दोलन जुइ मफयाच्वन का। तर थौं चाहिँ भारतीय चाहिँ नाकाबन्दी क्यनाः मधेस आन्दोलनयात चाहिँ इमि दबे यात का धाःसा झीगु अवस्था छु जुइगु खः? थौं चाहिँ अन आन्दोलन जुयाच्वंगु झीसं भुलि भुलि आन्दोलन यानाच्वंगु दुबलय् चाहिँ हजर कि ध्यान न नेवाः छु जनजातित माग हे याः मरु, इपिं ला खुसि यानाच्वंगु, दीपावली यानाच्वंगु, छाय् थ्व चाहिँ व धकाः धाःपिसं व आन्दोलनयात दबे याये धुन धाःसा अले सिधल का। अले चाहिँ थ्वया चाहिँ संविधान चाहिँ अले कार्यान्वयन वने धइगु खँ चाहिँ जुइ जुल, मखु ला? अले चाहिँ अझ नं चाहिँ सायद चाहिँ दीपावली जुइ जुइ, अले झीसं चाहिँ अले चाहिँ न धायेन, नरेन्द्र न्ह्याक्व माःसां चाहिँ व प्रदेश दुया वइ मखु, एक वइ मखु, दुई वइ मखु, तीन वइ मखु का। उकिं थ्व प्रदेश झीसं हानं माले माले माल। व माले धइगु चाहिँ आन्दोलनय् माले खः, मेथाय् गनं नं बिहां वइ मखु। उकिं थ्व खँ झीसं चाहिँ ठीक माने झीत च्वं। थ्व उकिं राष्ट्रिय दायित्व चाहिँ थौं थ्व हे का। झी नेवाःतय् निंतिं झीगु राष्ट्रिय दायित्व थ्व हे। आः गन तक अन्तर्राष्ट्रिय दायित्वया खँ दु। आः अन्तर्राष्ट्रिय दायित्व चाहिँ अप्वः नं चाहिँ न्हाचः न्यने धुन, अबलय् नं चाहिँ धयादिल। तर जिं छता निता खँ जक धाये। झी नेवाःतय् चाहिँ आन्दोलनया खँ ल्हायेबलय् थ्व पिने पिने वा पिने वनाच्वंपिं नेवाःत, डायस्पोरा धइगु खः। इमिगु चाहिँ तःधंगु